Kom ua ngerang, e mla mekerang, e kirel ke, e ngerang a liu. E di mo subes er tia el teletelel er a kebesengei, e kulbes el smiu. Kulbes el smiu er a bilek me a lsekum ng sel el ketelel a rak, me ak mengiil el mo medid e otur er ngak. Me a kmal mlo mechesang el older a renguk er tia el di ng mlo merek el beches er a rak. A dilu, ngak di sebechel er a rak, tia el di ng mla mei el lmuut er a rak, el mo er a, el oliul er ngii el mo er a beches er a rak. Me a chelecha el program er kid er chelecha el kebesengei a mo rongesii a Kesebekuu el Buik, me a Sionganai el Ngalek, el mo mesaod er sel kmo, mekera sel omnguu a ngalek el mo er a milekol, e ke mekera. Ka bong e Kesebekuu el Buik, me a Sionganai el Ngalek, ka bo mungil smodii tia el program er kid er chelecha el kebesengei el kmo, mekera sel omnguu a ngalek el mo er a milekol, e ke mekera er ngii, e kmu el mo ngera er ngii, e ngera sodel. Me bo le uaisei, e ngka kid a Sionganai el Ngalek, me a Kesebekuu el Buik. Me bo mdengchokl, e mousa a meliu, e mo ked a olbaol, me a imeliu el ralm, me a imeliu el biang, a lsekum kom melim a biang. Ng di biang a kmal mekngit er a bedenged. Ng di Jack Daniel, a Jack Daniel, sel kmal ungil. A dang mekerang. Me bo le uaisei, ngka kid a Kesebekuu el Buik, me a Sionganai el Ngalek. Alii, ngak el Kesebekuu, obengkel a Sionganai el Ngalek. Aki mo mesaod er sel kmo, ke mekera sel omnguu a ngalek el mo er a milekol, e ke mekera er ngii, e mruut er a ngera er ngii, e kmu el mo ngera er ngii, me ke msodii e Kesebekuu el Buik el kmo, ke mekera sel omnguu a ngalek el mo er a milekol. Ng diak, ngak el Kesebekuu sel knguu a ngalek el mo er a milekol, e ak kmal nice, nice, e kmu el uasei lak mongerodech, le ng milekol, e a deleb a mo lmengoi kau. Ia, ia, me kuk ngka el ngalek el mo er a milekol, e ke kmu el uasei lak mongerodech, e ak ngar er ngii, e ng deleb. Me ngka el ngalek a omdu er ngii el uaisei, e ng ko a mekerang, mo medakt e susok el mo ula, a dang mekerang e Kesebekuu? E me sel kdu el uaisei, me sel ko a susok el mo ula ke da, a di el keang, e ak di mo le, e ng di mo diak kudengei el kmu el uasei mo. Ka tel ka, mera el diak lodengelii a rengum e Kesebekuu el Buik, ko mesa el blekeradel a rebuik. E ng kmal diak. A rebuik sel onga a rengalek el mo er a milekol, ke Sionganai el Ngalek, e te kmal ungil er a rengalek, e rullii el kmal mo ungil a rengrir. Me a chelecha kede mla rongesii a Kesebekuu el smodii sel teletelel sel denguu a ngalek el mo er a milekol, e te mekera er ngii a rebuik. Ng di sel kumes, e a blekeradel el tekoi el loruul er ngii a kmal abunai er ngak. Le ngak el Sionganai el Ngalek, kmo ngera me a buik a Le ngak el Sionganai el Ngalek, kmo me a buik a ngalek el mo er a milekol, e ak dongobii e merael. Ng diak, diak e Sionganai el Ngalek. A ngalek a soal, e ng di ng ko a meruul er ngii el ko ng diak el soal. El ko ng meruul er ngii el ko a medakt a deleb me ng ko a sebechel el ko a susok el mer ngak e ngak a ko a telkib el ko er a ak ngii. Ng diak a isebek er kau e Kesebekuu el Buik, a le ko er a ng di kau me ngak, e a lak a kede mla merengau e soba kau e kuskelau. Me chelechang e ng di tia kid e merekong, e kom mla mo mengiis el sodel a denguu a ngalek el mo er a milekol, e a rebuik a mekera er ngii e kuskelii. Alii, me chelechang e ng mla mo medid a bilek, me ak mla otungii, me ak mla er ko a klebokel ngalek, el Sionganai el Ngalek. E kid a tia el mla rongesii a Kesebekuu el Buik, me a Sionganai el Ngalek, el sel di tia el kmo, mekera buik sel nguu a ngalek el mo er a milekol, e ng mekera er ngii. Me kom mla mo medengelii a belkul. Me ng di me tia kid a program er kid, e merekong, me ng kmal ungil kebesengei el eko er kemiu, e di mengetmokl a bedengiu, me a kuk ta er a temel a next el program er kid, e bo kulchesoal el uasei ngera mo next el program. Me ikung.